อ่ะ สวัสดีพ่อ ครับผม สวัสดีเด้อเอฟซีสุผู้สุคน บัดนี้ได้มาติดตามกันแล้ว เบิ่งแนวทางให้ หลังจากไปขอนแก่นกลับมาแล้ว ไปถ้ำไปเอ่ยมาเบิดแล้ว ผมเห็นพ่อส่งไลน์ให้ผมอยู่ ไปยืนอยู่หน้าปู่ขาวเลยตัวพ่อ เห็นบ่ เออ อยู่หน้าปู่ขาวอยู่พุ่นน่ะ โอ้ เป็นพญานาคมาเลยตัว พ่อพญานาค เพิ่นเป็นพญานาค ปู่ขาวกับพญานาคคือกัน ปู่องค์ดำแสนสิริกับพญานาคคือกัน ได้ไปทำพิธีเปิดให้เพิ่นอยู่ในถ้ำพุ่นล่ะ ไปมื้อแรกก็ได้นอนอยู่ข้างปู่โสม ปู่โสมเจ้าของบ้านเขามันบ่พร้อม หม่องที่เขตปู่โสมอยู่นะ ครับ มันเลยเฮ็ดหยังบ่ได้ ก็เลยได้ตัดสินใจมาเช่าที่นอนอยู่ข้างหม่องปู่โสมอยู่ล่ะ กำแพงติดกัน เพิ่นก็มานิมิตให้เห็นอยู่ ก็เป็นที่ดีอยู่ มันไปก็เป็นแบบไหนล่ะ โอ้ สุรคุกขนาดเลย เขตนั้นมนต์ดำหลายอีหลี ฮู้สึกว่ามนต์ดำเขาหลาย ต่อสู้กันจนว่าเมื่อยแล้วพุ่นล่ะ คงจังได้มา คือถ้ามันเข้าไปเขตมนต์ดำ มนต์ดำนี่มันสิบ่พร้อมนำเฮาดอก ได้เฮ็ดอิหยังก็ดี มันจะมีแต่แนวขัดแนวขวาง เขาบ่อยากให้เฮ็ดให้ทำจังซั่นจังซี่ แต่บ่ได้เฮ็ดหยังดอก ก็แค่ว่าเฮา ก็เลยว่าผลสุดท้ายก็มา เจ้าของก็มาเสี่ยงเอา นั่นเด้อนั่น มาเสี่ยงเอาที่หม่องอยู่หม่องพักนั่นล่ะ คืนแรก บัดนี้ยามกลางเว็นตอนมื้อสิกลับ แล้วก็ยามเช้ามาก็ได้เข้าไปถ้ำ แล้วก็ไปทำพิธีเปิดให้เขานั่นล่ะ ก็ได้มา ก็คงจังกลับมาบ้านมาเนาะไป ถ้ำอยู่นำภูเขาบ่พ่อ อยู่ในวัด อยู่ในวัด เพิ่นสร้างถ้ำจำลอง อ๋อ เพิ่นสร้างถ้ำจำลอง เพิ่นสร้างถ้ำพญานาคจำลอง เพิ่นเฮ็ดดี ดีงาม เพิ่นเฮ็ด ได้ไปเห็นจนได้ตัวพ่อนี่ ขนาดนั่งอยู่พี้ก็ยังได้เห็นกันเนาะ ได้เห็นกันแล้ว ก็เพิ่นก็ให้สมความมุ่งมาดปรารถนาอยู่ดอก แต่ว่าเอฟซีก็ให้เบิ่งเอาเด้อ เลขงวดนี้ หลังจากพ่อกลับมาแล้ว ได้ฝันอีหยังแหน่บ่พ่อ หรือว่าได้เลขอยู่พุ้น ได้เลขอยู่พุ้นมาแล้วก็มา ก็มีแต่ต่อสู้กันทั้งพี้แล้ว ก็มีตั้งแต่ต่อสู้กันก็ชนะกันมาตลอด จังมื้อคืนก็มาต่อสู้กันอีกกับเขาอีก เขาปล่อยเผิ่งปล่อยแตนมา ก็เจ้าของเอาแบบคือฟอยของไอ้เจ้าแม่กวนอิมถือแหม เพิ่นเป็นไม้ปัดนั่นนะ เป็นปัด เออ เป็นปัดออก อ๋อ เป็นแส้ เป็นปัด เป็นแส้หวา ไอ้เป็นย้อยๆ นะ เขาเอิ้นแส้ปัด นั่นล่ะ ปัดไปออก โอ้ย มันก็ไล่คุมหมู่มันพุ้นแหล้ว บัดนี้ย้อนหาเจ้าของมันเบิดพุ้นแหล้ว คือมันเกี่ยวกันกับเจ้าของถอดให้เขาก็บ่จัก ว่าซั่นดอกไป พอมาฮอดก็มาทำพิธีถอดถอนของให้เขาอยู่นี่ เขามาจากทางบุรีรัมย์พุ้นแหล้ว เขาก็มาถอด มาฮอดเมื่อยๆ ก็ดี หรือมันสิเกี่ยวมาแต่ทางพุ้น หรือสิเกี่ยวทางพี้เนาะ แนวของสายแบบนี้เนาะ แม่นบ่ล่ะ แม่นครับ เฮาก็สันนิษฐานบ่ถูกนั่นล่ะ มันหลายอย่างหลายแนว แต่ว่าถือว่าแต่ผัดมากอะ โอเค เข้าท่าอยู่ เอา บัดนี้เขียนตัวเลขเบิ่งดู เอา เดี๋ยวสิได้ขยายให้ว่ามันเป็นจังได๋ เลขให้เขียน อันนี้ให้เขียนเบิ่งดู สิบอกว่ามันเขียนแบบไหน อิหยังแบบไหน เป็นรายการมาก็ได้ เดี๋ยวสิเขียนเป็นตัวเลขให้ อัน แล้วสิได้ พ่อขอปากกาแมจิกนะ มีบ่ สามขั้นตอนนั่นล่ะ อ๋อ แม่นเบิด เลขปู่โสมบ่ครับพ่อ เลข ที่พ่อไป เลขปู่โสมอันหนึ่ง เออ ปู่โสมอันหนึ่ง แล้วก็ปู่ชยะ อ๋อ ปู่ชยะกับปู่ดำนั่นล่ะ ปู่ชยะกับปู่ดำ ส่ำนั่นล่ะที่ได้ออกมาน่ะ กรกฎาคมเนี่ยเนาะพ่อ ครับ กรกฎา เดือนที่ 7 เดือน 7 มันบอกเขียนไปโลด วันที่ 1/7/68 น่ะ เดี๋ยว มีแต่หมึกซึมเบิดทุกอันนั่นล่ะ ตัวนี้เขียนเอา ถ้าบ่ถนัดก็แมจิกอยู่ในสมุดตัวเด่นตัวนั้น อ๋อ แมจิกตัวนี้ เออ แมจิกคือสิอยู่นั่นน่ะ อ๋อ แม่นครับ เออ เขียนโลด ก็จะให้พ่อเขียนเอง พ่อค่อยจะเขียนออก เดี๋ยวเขียนเลขเขียนเองดอก เขียนอ่ะ เขียนโลดอันนี้ 1 กรกฎาคม 68 ก็มีเลขเพิ่มเติมเนาะพ่อเนาะ เดี๋ยว เรื่องเลขอันนี้เลขในตาเนาะ อันนี้ในตา สิเขียนระบุบอกว่าในตาเนาะ อันนี้เนาะ ในตาเนาะ แม่น ในตา เขียนว่าออกในตาเนี่ย ไอ้ตัวนี้ ไอ้คำว่าในตา ในตาเนี่ย มันมื้อนั้นเฮาเขียนลงไป 107 เนาะ ครับ 107 อันนี้ในตา เดี๋ยวบัดนี้ของจังไปขยายให้เพิ่น ในตา อันนี้ปู่โสม เรียกปู่โสมงวดที่แล้วเข้าสามตัว ปู่โสม ปู่โสมกับปู่ชยะเข้าคือกัน ปู่โสม อันนี้ แม่นครับ ปู่โสม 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 511 ถ้าตีผิดก็ ถ้าตีเอาไม้ตัวนี้ ปู่โสม 511 ปู่ชยะ ปู่ชยะ ปู่ชยะเนาะ แม่นบ่ ครับ 150 อันนี้ นิมิต นิมิต เลขนิมิตนี่ เดี๋ยวของจังสิบอก สิอธิบายให้ฟังเด้อบาดนี้ เอฟซี ครับ เอ้ย ฟังเด้อ ตั้งใจเอาฟังเด้อ เอฟซี อันนี้มื้อออกคลิปไปมื้อแรกเนาะ เลขในตา ให้เอฟซีทุกคนเบิ่งเด้อนี่ คือ 107 นี่ ผมไปขยายอีหยังแน่ 71 แม่นบ่ 7101 อีหยัง เดี๋ยวผมสิขยายให้เบิ่งดอก ครับ เออ บาดนี้มาปู่โสมนี่ เป็นหยังคือยังได้ออกมา 511 เนี่ย เห็นบ่ เลขนี่เด้อ กัดกันไว้แล้วเด้นี่ กัดกันไว้คือ 63 เอี่ยวกับ 65 เอี่ยวแล้วเด้อ ครับ เนี่ย เห็นบ่ เลข 5115 เนี่ยเนาะ ครับ กัดกันแล้วเด้อ เลขตัวนี้กัดกันแล้ว บาดนี้เลขปู่โสมนี่มันเป็นหยังของเป็น 511 511 เนี่ย อาจผมสิตีบ่เป็น หรือสิตีบ่ถนัด ที่ผมไปหาปู่โสมน่ะ ทำพิธีอีหลีนั่น เขาบ่ให้ทำ เขาบ่ให้ทำเลย เจ้าของบ้านเขา เจ้าของที่เขานั่น คือว่า หรือว่าเขาให้ทำก็แบบว่าบ่เต็มใจนะ มันเลยบ่ได้หยังจักอย่าง ก็เลยมาเนาะ เช่าไอ้รีสอร์ทนอนน่ะ กำแพงติดที่เพิ่นนั่นล่ะ ก็เลยเอิ้นหาปู่โสม เอ้ย มาเด้อ ลูกหลานมาฮอดแล้ว คือมันหลายเรื่องหลายราว ไปฟังเหตุการณ์เบิ่งแล้ว ปู่โสมที่เขาให้มานั่นให้ถืกมาเรื่อย ๆ มีแต่คนสัญญาว่าสิให้อันนั้นให้นี่เขาเด้ ว่าสิยกบ้านยกอิหยังขึ้นให้เขา เฮ็ดอิหยังให้เขา แต่ว่าบ่มีคนเฮ็ดให้ แม้แต่เจ้าของบ้านก็บ่เฮ็ดให้นะ ครับ แม้แต่เจ้าของบ้านก็บ่เฮ็ดให้ นี่ล่ะ มันก็เลยกลายเป็นว่า มันบ่สมบูรณ์ ก็เลยว่า ให้ว่ามันบ่สมบูรณ์แบบซะไป ก็เลยมาจุดธูปขอนอนอยู่หม่องรีสอร์ทนั่นล่ะ นอน บัดนี้เพิ่นมาเข้านิมิตนั่น มันเป็นกระเทย กระเทยมาเลย กลุ่มนั่นล่ะ กลุ่มสิงกระเทยมา ไอ้ที่กลุ่มกระเทยที่ไปเบิ่งเฮานะ ไปเบิ่งว่าสิไปเฮ็ดอันนั้นนี่นะ ในนิมิตเจ้าของอะ กระเทยมันสิมาเฮ็ดผู้หญิงสองผู้หญิงนะ มันสิมาข่มขืนเขาแหม บัดนี้กระเทยว่า โอ้ อันนี้ก็เว้าอย่างน่าเกลียดเกลียดเด้อ บัดนี้ เอฟซี เอ้ย ถ้ามันผิดพลาดแบบไหนก็อโหสิให้เด้อ มันมีค้อยสองอัน คนเดียวนะ ค้อยสองอัน นี่ล่ะ มันสิกุมไปเฮ็ด กุมไปเฮ็ดเขาน่ะ ผมก็ตีนถีบออกเด้ ตีนถีบออกเลย เคียดแฮงหลาย สูนหลาย ว่ามันสิมาเฮ็ดเขานะ ออกจากคนนี้แล้ว มันก็สิไปเฮ็ดคนนั้นอีก ผมก็ตีนถีบออกอีก ก็นั่นล่ะ ได้ส่ำนั่นล่ะ ก็ฮู้เมื่อขึ้น ก็เสด็จออกมา โอ้ ว่าปู่โสมนี่มา อันนี้ล่ะตั๊วนี่ ว่าซั่นดอก สิงพวกกระเทยหมู่นั้นมาเฮ็ดให้เห็นแล้วตั๊วนี่ ว่าซั่นดอก นี่ล่ะ ก็เลยที่มา 511 ผมก็ตีตื้นๆ เอา แต่ว่าคนอื่นสิตีจั่งใดก็ซ่าง มันก็เป็นศูนย์อยู่แล้วล่ะ เว้าพื้น ผมสูนสูนอยู่แล้ว เพราะว่ามันมาใต้โต๊ะพี่อยู่ ครั้งแรกผมว่าผมสิตีลัดไว้ 150 เด้อ 501 เด้อ ผม ว่าสิตี บัดนี้ก็เลย ผมตีไว้ ลัดไว้เลย 511 เพราะว่าค้อยมันสองอันแม่นบ่ล่ะ แต่ว่าศูนย์นี่ผมสูนอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ หรือมันสิเป็นห้า เป็น 250 แม่นบ่ล่ะ มันสิมาเข้าตัวพี่อยู่แล้ว ไอ้ 50 นี่ บ่หนีบ่ขาดอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ ให้เบิ่งเอาบัดนี้ เอฟซี เอ้ยนี่ นี่มาสองขั้นตอนแล้วเด้อ อันนี้ในนิมิตนี่ จังมื้อแรกอธิบายไปแล้วเนาะ บัดนี้ไอ้ปู่ เลขปู่ชยานี่มาจากไสบาดนี่ ปู่ชยานี่ เลขตัวนี้มันมาจากไหนบาดนี่ เลขปู่ชยาเนี่ย ผมเปิดให้เขานะครับ ในคลิปนี่เห็นเลยนี่ พญานาคเขาสิงเลย เขาสิงคนที่ผมไปเปิดให้นั่นละ หมอข้านนี่ล่ะ อีเลียเพิ่นละ ลง องค์ลงเลย ไปเปิด เปิดให้เขาองค์ลงเลย อันนี้เพิ่นก็บ่ได้บอกเว้าหยังหลาย ก็แค่ขอถามโชค เพิ่นก็ให้มา เพิ่นก็ชี้มือบอกมา เป็นหนึ่ง เป็นห้า เป็นศูนย์ บัดนี้มันสิมาตีทาบตัวนี้ติดได้เลย ตัวนี้ก็พอกับศูนย์เองแม่นบ่ล่ะ ครับ ตีนถีบมันเนาะแม่นบ่ล่ะ มันก็สิหนีบ่ไกล ก็ถือว่าตัวนี้เป็นตัวกันแม่นบ่ล่ะ ตัวนี้เป็นตัวเหน็บ บัดนี้ศูนย์นี่ก็ติดคือกันบัดนี้ มันสิศูนย์ลัดฮอด 07 บ่ ในลูกตาบ่ ระหว่างสามคู่นี่ เลขสามคู่นี่บนนี่ คู่บนเนี่ย บนแท้ล่ะครับนี่ บ่ฮู้ว่ามันสิมาคู่ไหนบัดนี้ มันสิเอาคู่ไหนบังตา เออ มันสิเอาคู่ไหนมาบัง เท่านั้นล่ะ เลขสามตัว สามคู่นี่ เลขสามคู่นี่ เลขสามตัวนี่ มันสิเอาตัวไหนมาบัง เนี่ย คิดเบิ่งเอา ให้เอฟซีเบิ่งพิจารณาเอาเด้อ บัดนี้ อยากฟังอธิบาย ผมอธิบายชัดเจน ไอ้นี่บ่ได้ตียาก เพราะว่าเพิ่นเข้าร่างสิง ให้เห็นเลย เข้าร่างสิงให้เห็น บัดนี้เข้าร่างสิงให้เห็นนี่ เพิ่นสิชี้ เพิ่นสิบอกเลย เพิ่นสิอันนี้เลย นี่ เฮ็ดมือให้เห็นเลยนี่ นี่ ครับ เพิ่นเฮ็ดมือให้เห็นเลย นี่ นี่ฟังในคลิปนี่ ตัวนี้ชัดเจน 150 เลยเนี่ย ครับ อ้าว ตัวไหนอีกล่ะปู่ บาดเนี่ย อ้าว เอาให้เต็มๆ เออ ห้า ห้า อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวล่ะปู่ บาดเนี่ย มีบ่ นั่นเห็นบ่ กำมือลงได้บาดนี่ นี่ นั่นเห็นบ่ ศูนย์ กำเลยนะ นี่แหละครับ ที่มาเลข 150 ครับ อ้าว เข้าใจแล้วบาดนี้ จังซั่นล่ะปู่เอ้ย บาดนี้ ปู่อยากได้หยังก็ให้ไปขอในนิมิตลูกเด้อ บาดนี้ลูกสิสร้างน้ำทำบุญให้ มีแนวไหนก็อันนี้ให้ เออ นี่คือที่มาของเลข 150 บัดนี้นิมิตเนี่ย ผมนิมิตนี่ ผมเป็นหยัง คืองวดนั่นน่ะ ที่เป็นหยังผมของจังนิมิตเนี่ย ผมบ่อธิบายให้ฟัง เลข 69 แม่นบ่ เลข 69 69 96 แน่นอน ที่เฮ็ดให้ไปเนาะ ครับ 96 เนาะ 96 69 เนี่ยล่ะ เอ้า ซ่างหัวมันถอดตัวเดียวกันล่ะเนาะ ที่ผมเขียนให้ไปน่ะ 69 น่ะ นี่ 96 เนี่ย เออ ที่ผมเขียนให้ไปเนี่ย ที่ผมเขียนให้ไปเนี่ย 96 เนี่ย มันมาจากไหนบาดนี้ บาดนี้มันสิย้ำแบบไหน เดี๋ยวผมสิเว้าบาดนี้ อ้าว เลข 96 เกิดขึ้นแล้วบาดนี้ ผมนิมิตเห็นน่ะ ผมว่าผมไปนั่งปลุกเสกอยู่เทิงฟ้าพู้นเด้ ในก้อนขี้ฟ้า ครับ กับอาจารย์สามองค์ สี่องค์กับผม สี่องค์กับผม นะ ลงมาบาดนี้ปลุกเสกแล้วเรียบร้อย ลงมาสิมากินข้าว ขึ้นไปเทิงวัด ว่าให้แม่ชีกินก็ กินอยู่ชั้นล่าง ให้เฮากินอยู่ชั้นบน แต่ว่าเฮาผัดย่างข้ามแม่ชีไปแล้ว ย่างเลยวงข้าวแม่ชีไป บัดนี้ไอ้พระผัดบ่มีข้าวกิน บัดนี้มีตั้งแต่พวกแม่ชีกินก็ส่ำนั้นเอง เนี่ย ที่มาบัดนี้ก็เลยว่าเป็น 96 บ่ ถ้าว่าแม่ชีนี่ เนี่ย ผมก็เลยมา บัดนี้ผมเลยออกไปในคลิปนั่นให้นั่นน่ะ เป็น 49 บ่ แม่นบ่ล่ะ สี่ นี่ แม่นบ่ สิเป็น 49 บ่ แล้วก็สิเป็น 29 บ่ เนี่ย อ้าว นี่ผมเฮ็ดให้ไปจังซี่ นี่ในไลน์ผมนี่ เนี่ย ผมว่าต้องมาล่าง เพราะว่าผมลงไว้แล้ว เนี่ย เลขสายล่าง เนี่ย เลขสายล่างแท้ละ โอ้ นี่เลขสายล่าง ถ้าบ่มา 69 ก็สิมา 49 ถ้าบ่มา 49 ก็มา 29 คือได้กินข้าว ชีได้กินข้าว ก็สิติดเก้านี่เป็นหยัง คือว่าพวกเฮาเด้ มันสิมาสะท้อนกันอยู่ 49 สิมาสะท้อนกันอยู่ที่ 49 นี่ สิมาสะท้อนกันแบบไหน พระ ทั้งเบิดสี่องค์อยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ เฮากับเพิ่นแม่นบ่ล่ะ เป็นสี่องค์อยู่แล้วแม่นบ่ เป็นสี่องค์ ครับ เป็นสี่องค์ นะ เป็นสี่องค์ บัดนี้พระก็เก้า อันนี้ก็สี่ น้ำสี่ เนี่ยล่ะ ลงมากินข้าวนี่ พันชีกินข้าวกับข้าวตัวเดียวกันอีกนี่ สี่นี่ อ้าว ปากกาคือสิขี้ไล่แต่ซื้อมาว่าผมว่านี่กว่านี่ คือเขียนบ่ออกว่ะเนาะ เดี๋ยวนะ ผมก็ว่าจังซั่นล่ะ มันคือสิเขียนบ่ออก มันคือสิขี้ไล่แท้ เนี่ย ผมสิวงเล็บไว้ให้ แต่ว่าเลขทุกตัวอยู่ในนี่อย่าสุดทิ้งเด้อ เอฟซีเอ้ย บาดนี้ ผมสิตัดออกให้เบิ่ง บาดนี้ 50 51 เนี่ย 50 51 อันนี้ตีไว้ 70 อย่าทิ้ง 70 01 อย่าทิ้ง ให้เบิ่งเอา อันนี้ให้ 11 นี่ นี่ 11 เนี่ย เอา บาดนี้ นี่ในเต็มสูตร เต็มสูตรเลยบ่พ่อ เต็มสูตรเลย บาดนี้ว่าตั้งแต่ตัวไหน บาดนี้ว่ามันสิมาค้ำมา อันนี้มื้อสุดท้าย เดี๋ยวผมว่ามั่นใจตัวไหน ผมสิบอกอีกเทื่อหนึ่ง นี่คือเต็มแล้ว เนี่ย ตัวนี้มันก็ 50 51 ก็คือกันกับตัวนี้แหละ ตัวนี้ก็ 51 50 คือกับ 51 กับ 11 คือกันแม่นบ่ ครับ ตัวนี้ก็ 01 กับ 70 คือกันเนี่ย เนี่ย หรือว่าสิใส่ 17 เข้าไปนำก็ใส่เข้าไปแม่นบ่ล่ะ ถ้ามัก 17 แม่นบ่ล่ะ ที่ลงไปตามคลิปนั่นน่ะ นี่มันก็ ถ้าลงไปหลายมันก็หลาย พ่อ เนี่ย พ่อวางอยู่นิ่งๆ เลย เออ บ่ต้องขยับ นี่แหละ อธิบายให้ฟัง บาดนี้ พ่ออธิบายไม่ไป นี่ อันนี้คือของปู่โสม ไอ้นี่เลขออกในตาเด้อ ตา ออกในตานี่ มันเห็นเนี่ย 170 107 เนี่ย มันสิเห็นตัวนี้ ยามกะเว็นเนี่ย ครับ เออ อันนี้ยามกะเว็น ภาวนา ยามนั่งเบิ่งเนี่ย ยามกะเว็นเนี่ย มันออกจังซี่ บัดนี้ตัวนี้มา คือของปู่โสมนี่ กระเทยมาบอก ให้กระเทยมาปรากฏให้เห็น เนี่ย เห็นของกระเทยเนี่ย โค้ยมันสองโค้ย คนคนเดียว มันสิเฮ็ดเขา มันสิข่มขืนผู้หญิงเนาะ ผมบ่ให้ข่มขืน ผมตีนถีบหนีเลยน่ะ เออ ผมตีนถีบออก ออกจากคนนี้มันก็จะไปเฮ็ดคนนั้นอีก เขาก็ตีนถีบออกอีก แต่ว่าอันนี้เขาพันตีเป็นหนึ่งเนี่ย โค้ยเนาะ แม่นบ่ล่ะ แต่ว่าผมก็บ่ฮู้จักสิตีเป็นหยัง นั่นน่ะ โค้ยสองอันมันก็สิ 11 แล้วก็ 511 แล้ววะ แม่นบ่ แม่นครับ แต่ว่าบัดนี้ บัดตื่นมายามเช้าไปหาปุ๊ไปเขาส่ง ไอ้เปิดให้เขาพันได้ออกมา 150 บัดนี้ว่าระหว่าง 150 กับ 1511 นี่ เพิ่นสิปิดแบบไหน หรือว่าเพิ่นสิกันตัวไหน หรือว่าตัวนี้เขาสิตีบ่ถูก แม่นบ่ล่ะ ครับ เพราะว่าโค้ยก็เป็นโค้ยอยู่แล้ว ก็หนึ่ง ตีเป็นหนึ่งอยู่แล้ว ไอ้เฮาก็ศูนย์อีก เพิ่นพันมาเป็นห้าอีกเนาะ แม่นบ่ล่ะ เนี่ยล่ะ หรือว่ามันสิมาตัวเดียวกันตัวนี้ ให้พิจารณาเอาคู่ชุดเนี่ย ให้มันเต็มๆ ว่ามันสิมาจังไหน ตาเลขเนี่ย ผมตามที่ผมบอกให้วิ่งกับ จังเก่านั่นแหละ ให้จับจุดแบบเก่า นี่เลขที่มา เลขที่มานี่ ถ้าผู้ไหนมัก 49 ก็เล่น 49 ผู้ไหนมัก 29 ก็เล่น 29 งวดนี่ เลขข้างล่างเนี่ย เลขข้างล่างว่าตามหลักแล้ว มันสิมีอยู่ใน ที่เฮาสิตีคักๆ นี่ ตีเอา 25 มาแทน 96 นี่ก็ยังได้เด้ เลข 25 น่ะ มันสิมาหลักของมันจังซี่เลย ว่าซั่นเถาะ แต่ว่าหังย่านว่า ย่านมันหลาย มันหลายก็แล้วแต่ผู้ใดสิไปกันเอา เพราะว่าเลขอยู่ในนี่มันมีเบิดเลย เลขงวดนี่มาบนมาล่างอีก เออ ถ้าเจ้าตีเอาเบิดเนี่ย ข้อยบ่อยากให้มันพลาดนี่ เออ นี่ ข้อยบ่อยากให้มันพลาด ข้อยสิใส่ไว้ในนี่ให้เบิ่งเอา ให้เจ้าผู้ไหน แล้วแต่ผู้ไหนมัก เอฟซีมักแบบไหนเอาโลด ถ้าบ่มักก็ตัดถิ่มไปเนาะ แม่นบ่ แม่นครับ เออ เอาเลยนี่ ถ้าว่ามันหลายก็บ่ต้องเอา ว่ามันอันนี้ก็พอเล่นได้ก็เล่นไปนี่ แม่นบ่ นี่ครับ ผมสิใส่ไว้นี่ ไว้ในกลางหมู่นี่ เนี่ย เห็นบ่นี่ โค้ยสองอันนี่ คนเดียวมีโค้ยสองอันนี่ แม่นบ่ แปลกอยู่เด้เนาะพ่อเนาะ เออ เกิดมาก็กำลัง ได้ยิน เกิดมาสองห้านี่ เฮ็ดจั่งใด แม่นบ่ล่ะ แม่น นั่นล่ะ ชัดเจนบ่บัดนี้ อธิบายให้เบิดแล้ว บัดนี้เอฟซีที่ถามมาอยากให้ผมอธิบายให้ฟัง ผมก็อธิบายให้ฟังแล้วเด้อ บัดนี้ให้ฟังเอาเป็นจุดๆ จุดนี้ออกในตา จุดนี้ของปู่โสมนิมิตกับกระเทย ชุดนี้ออกมากับร่างของเพิ่นเลย ร่างของปู่ชยะเลย ที่เอาร่างเขาไป ไปเปิด ว่าซั่นเถาะ ไปเปิดเลย นี่ ออกมาเลย แบบนี้เลยนั่น เออ เนี่ย แต่ว่าอันนี้ไอ้เจ้าของมันนิมิตเห็นดอกนี่ อันนี้นิมิตเห็นปลุกเสก ว่าปลุกเสกอันนั้นอันนี้อยู่เทิงฟ้า เออ แล้วก็ลงมากินข้าวอยู่เทิงวัด เขาหาข้าวให้กิน บัดนี้พันหาข้าวให้แม่ชีก่อน เป็นแถวนี่ เจ้าของย่างไป สิขึ้นไปกินชั้นบน พันไป ขึ้นไปข้าวบ่มีกิน มีตั้งแต่แม่ชีได้กินข้าว ก็ส่ำนั่นล่ะ นี่คือชุดนี้ สิมักในนิมิตตัวนี้ ก็เล่นในตัวนี้หนักๆ ตัวนี้ก็ ถ้าบ่มักก็กันไว้แหน่ ตัวนี้มักส่ำใดตัวไหนก็กันไว้แหน่ อันนี้ก็กันไว้แหน่ บ่กี่บาทดอก กันไว้เอานี่ เฮากันไว้ ตัวไหนเฮามัก เฮาก็ของยัง เล่นหนัก ตัวไหนบ่มัก เฮาก็กันเอา อย่าให้ได้ขาดทุน จะให้ขาดทุน ต้องให้เอฟซีสู่คู่สู่คนเข้าใจจุดนี้ว่าอย่าให้ขาดทุน ให้มันได้ออกมาถืก ทั้งบนทั้งล่าง สิเข้าพรรษาแล้วเด้อบัดนี้ เข้าพรรษาเดือน เข้าพรรษาเดือนสิมานี่ วันที่ 9 ที่ 10 นี่ โอ้ เดือนหน้านี่ เออ เดือนหน้านี่ เดือนกรกฎาคมนี่ งวดนี่งวดเดียวซ้ำนี่ เข้าพรรษาจ้อย พอได้สร้างน้ำทำบุญ ได้ถวายเทียนเข้าพรรษานำเขา ได้ยินพ่อว่างวดนี้มาบนล่างอีกเด้อพ่อ บนล่างอีกแล้ว ครับพ่อ บนล่าง มั่นใจแท้นะ นะครับ มั่นใจเลย เต็ม มั่นใจเลย บนล่างเลย เนี่ย งวดนี้พ่อบอกว่ามาบนล่างเลย ครับ ท่านผู้ชม บ่ฮู้ว่าถ้าเบิ่งแถวหลักนี่ สิเข้าล่างหรือสิตัวนี้มาเข้าล่างแทรกเนี่ย นี่ระหว่าง 25 เนี่ยกับ 29 ครับ กับ 49 กับ 696 นี่ 69 นี่ ตัวไหนสิเข้าล่างนี่ เนี่ย ผมมั่นใจชุดนี้แหละนี่ สิเข้าล่างนี่ 259 25 25 29 ถ้าสิเล่นข้างล่างนี่ 25 นี่ 29 49 จังซี่ แล้วก็ 69 เนี่ย จังซี่ นี่เล่นข้างล่าง หนักล่างได้เลย ลงล่างเลย ครับ หนักล่าง แต่ให้กันบนเอา กัน คำว่ากันก็ ถ้าซื้อล่าง 10 บาท ก็ซื้อบน 5 บาท ครับ แม่นบ่ บ่ขาดทุน ครับ ก็จังซั่นล่ะ เป็นที่มาของตัวเลข ตัวเบอร์ ตัวอันนี้ มีอันไหนอีกบ่วะนี่ ถามอันไหนอีก จุดไหนอีก กะ อยากเห็นในถ้ำในหยังก็ให้เฮ็ดให้เห็นเบิดแล้ว ครับ ก็ที่ว่า จุดในถ้ำในเอ้ยก็ดี พ่อไปได้เลขมาอย่างละเอียดมากงวดนี้ ได้เลขแบบนี้ เฮาไปถึงที่เขาเลย เพราะว่าเฮาไปถึงที่เขา ไปฮอดหม่องเลยเนาะพ่อ เออ ไปฮอด หม่อง บ่ต้องไปใส่เพิ่นว่าให้เพิ่นยาก แล่นไปเบิ่งให้ เบิ่งอันนั้นอันนี้ให้ แล้วเฮาไปเอง ก็บ่อันนี้ โฉนดมาเสกให้เขา ครับ ขายได้เหรอ โอ้ ใช่ ดีนะพ่อเนาะ FC อยากขายที่ขายทางก็ส่งใบถ่ายเอกสารมาให้พ่อสวดให้บ่ เออ นี่ เออ นี่เด้นี่ เพิ่นว่าเจ้านี่ยังบ่ทันสำเร็จนี่ ที่ดินเพิ่นกับโฉนดเพิ่นนี่ เจ้านี่บ่สำเร็จ เจ้านี่สำเร็จแล้วนี่ ขายได้แล้ว ขายได้แล้ว อ่ะ โอเคนะครับ ต้องขอบคุณพ่ออ๊อด อาจารย์อ๊อดมากๆ เลยนะครับ ท่านลงทุนขับรถไปถึงจังหวัดขอนแก่นนะครับ ไปที่ อำเภอขนวน อำเภอกระนวน บอกว่า อำเภอขนวน เป็นถ้ำพญานาคจำลองเนาะ ได้ไปถึงจริง ไปถึงจริง ไปเห็นเพิ่นมาเบิดแล้ววัน สัมผัสได้เลยบอกว่า ครับ สัมผัสได้เลย โอ้แห้ง แน่นอนขนาดเลย ถ้าเอาไอ้ดุกดิกไปเนี่ย ดุกดิกไปเห็นทหารกุมารไข่อยู่ทางเทิงในหม่องพระองค์ใหญ่เนี่ย ดุกดิกเข่าเลยแต่ว่าเหลือ เห็นอยู่แท้ๆ อยู่ เดี๋ยวไปฮอดหม่องฮอด เพราะว่า ที่ดุกดิกไปนำหนึ่งมานำ ดุกดิกใช้ตัวแล้วนั่น ดีแต่ว่าบ่ได้เอาดุกดิกไป ถ้าเอาดุกดิกไปเนี่ย ให้ดุกดิกนั่งรอเอิ้นเอากุมารมานำเลย มานำเลย มานำเลยเนาะ อ่ะ โอเค นะครับ เอา วันนี้ ท่านผู้ชม FC เอ้ย ขออวยพรซุคู่ทุกคน FC นะ สาธุเด้อ ขอให้มีโชคมีลาภมีดวงนำกันงวดนี้ ขอให้ทำมาหากินเจริญเจริญ สาธุ สาธุ